Hawni noeqshaq nga. Khoerdzaeq ngar aqgor nae daefdzaq paq ngaq-aer nymr muir paq-aer arnar-aq, aqjir yoma maeqbur naeq-aer yuf taf khoer aqgor yaer paq nga. Tov-ir-aer ngar hmq-aq arnavma heudawv nga. Hmq-aq arnavma dawv heu ngar nar tiqdzaeq garkawv, tiqdzaeq garkawv ngar de. Hmqmawr muiq-eu ghoeq tser ghoeq-eu peuseq aer gar nae hmq-aq arnavma dawv heu ngar nar tiqdzaeq garkawv ngar hmqmawr muiq-eu ghoeq tser ghoeq-eu peuseq heu-eq. Aqyawfmaf mawrdo ngar nar heugar tof ter dur nga lawr. Heugar hmq-aq arnavma dawv heu ngar nar-aq, aqdui-euq yaq dzawrduq gar ur-ir nga. Arnar-eu gar aqjir yof-ir tsuf khoer aqduimaf-euq yaq dzawr ngaeq-aer gar maqur lar nga. Tov taef-aer jir maqngeurni aqdui yaq dzeuq dzeuq mir daeqkaq nya nga. Arnar-aq, maeqbur hmq-aq arnavma dawv heu ngar nar-aq, naqmawr yawnya deuq-awr maqdawv nya nga lawr. Arnar-aq, tov taef-aer maqngeur jir heudawv ngar nar-aq, 10 leuq-ir va 12 khof guf nga de. Heugar heudzaeq paq-eu garkawv dawv nar-aq, aryaq jir hmq mya byan-ar arnar-aq, maqnoeq shaq-aer 10 leuq-ir va 12 khof byan nga de. Arnar nawr yaq baw mawf nar yurdov nya ngar de. Naqmawr hmq mawrnya deuq dzawrpae ir nae ngar nymq-mr yaq tsaq baw-ar ma. Aer gar nae ma nymq-mr ngar ngaq-anr gar ur mir gar nymr paq-ar lavdzaeq mawfnya ngar yaq nyiq ghaq-ar ghaq-ar yurtae mir. Ngaq nae noeq-eu haq hmq-aq arnavma dawv khoer-aq, ngaq nae gar ur khoer hmq mawrni gar dawr-aq aer-awq. Tiqnan nyiq nan khoerdzaeq-aer nar-aq, gar aqyawf dur ur tae nya mae. Aer ngar naqmawr dzawrpae tiqpov le nga. Aer-awq ngar tiqdzaeq maqnoeq shaq lawr aer tov-aer maeq nga. Ngar siqnya ma. Ngar aqgor-aer yaer nae yaq baw tae mawf nar, naqmawr dzawrpae le nae hmq-anr khoer yurdov nya tae mae de. Ngar jir-aer tsuiv nar-aq mya miqter khoer nga nar, aqyawfmaf heulof-aer caevpav naeq lawr. Aer gar nae ma ngar gar ur jir-awq lar laf mir-a. Khoer dawv taq naeq-awq sar suf sar tiqdzaeq maqnoeq shaq. Ngeur mae de, tiqdzaeq maqngeur-a khoer ngar noeq khoer-aq, aqjir yawma maeqbur yuf taf khoer nar mae dawr ma-aer aer-awq tiqdzaeq maqbae par-aq. Nawr yaq baw-ar-euq nawr hmq-aq arnavma dawv ghaq ma laq? Ngar mae ngar yaq baw-ar ghaq, arnar ngar yawqpov yawq ngar baw tae maqsiq. Aer-awq nymq-mr ngar nar ngaq-anr laqkhaq arnav caer mir-a gar hmq-aq arnavma dawv-eu. Yaq maqbaw-euq aqmawr-a garkawv heudzaeq paq nga nar hmq myaq dzaeq garkawv jav nga. Nawq-eu lof javlaeq ngar ha. Aqgeu dzaeq nawq naeq-aer tsaq-ar nya-aer arnar, nawq-eu mawrdo naeq-aer hmq mawr muiq aqgeu dzaeq nya. Heusiq nya mawf nar, heugar heutsanr toeq nar-aq ngar de.